Hello guys, this is Donoram Yakso and welcome back no joto no Phrungkam YouTube channel so. So first of all, aini channel subscribers and viewers no no khakchangmo rio, akhe tre je nai tongnai aini channels bai krungphlai tongnai bai video no naiphlai tongnai no no bo khakchangmo rio, akhe aini channel so phai kaham rio. So guys, phai di, tini yo chung bo cheha video sta nai le phira na, tini ni topic sta, ba non bo pano video sta keha tui bi phai ham. So, nrao nai nai bo pano interested ongma no, ba hyper ongma no ya, hope khe ou. Abo dei no, nrao nai tong di videos no, raisa mon chi yo, kathou ya jora ou. Tini ni videos khe bo se keha game application, keha games application ta, keha games tongnaima, ba khela tongnaima ni no tui ye, ang no no sai khna ri nai. Abo games le tma, abo application ni mung le tma, abo no taoh wo salia khe skang wo phai di, ang no no keha request khe ou, nrao taoh pho aini channel no subscribe khe phung ha sing khe, Phrungkam YouTube channel no subscribe khe di, akhe notification bell icon press khe ye notification on khe tong di. Abo ha sing khe nrao tre buskang wo ang videos jeba no tui ye stao pho, nrao buskang ang videos no nuhsao mai nai. So guys, I hope nrao aini channel no subscribe khe nai ye, akhe videos no like khe nai ye, akhe nrao ni je khokchimo rao tong ha sing khe bo comments dei khe ang no siri nai ye, ang no no asa khe ou. Khe phai di, tini ni topics chung khnalai nai ra na. Tini ni topics khe bo se, tini ni videos no phnuh kholnaima khe bo se, keha gambling apps, keha game apps tong ta se. Bo souhphaimo balu ya kho, launch ongmo souh balu ya kho, publish ongmo. Khe bo game apps ni mung khe Joni apps ni tong. Joni apps, Joni game apps se, bo trading keha apps, trading apps. Khe bo apps dei khe chung tma khe mai salai nai ra na. Abo apps dei khe chung, for example, nrao puja rao, festival rao wo, for example, Kali Puja, abo dei somoi rao wo nuh khna, jandi bonda rao, track mak ma, abo dei game bangma ang le mung pho mai phi ya, abo dei khe mthuhmo ja ja game rao nrao si khna. Khe abo dei keha bo pho games, abo dei ja keha games se bo pho, jandi bonda rao mak ma rao dei khe keha thungnaima games se bo pho. Khe bo games wo khe kebroi guti tong ou, mane thungnaima kebroi ka ou. Abo kebroi ni bsing yo nung je thing yo pho je nini choice select khe ye bumai ou, nung tei bunai minimum 10 rupees thing yo thung yag ou. Khe 10 rupees thing yo nung sa jora bumchu, 1000, abo dei khe jora krungri ye bumai ou. Rupees yo 1000 krungri nung, je mtui yo choice khe, aboro nung guti bumai ou. Khe je bumo ni bsing yo je nung buktui no select khe ye bu abo klai ha sing khe nung double mai nai. Abo dei khe bo pho keha thung ye lanaima apps se, same to same like jandi bonda dei no, arpho sa process juda. Khe phai di, chung nai le nai ra na, abo application no brekhe mai nai, khe brekhe ye register khe nai, ma mai nai. Khe bo apps no tui ye ang keha no no advice ri ou. Khe bo application no je below 18 year age, please nrao uaingsouh ye bo apps no use ta khe di, akhe bo games no nrao thung ni pho no ta choung di. Khe ma ha sing khe bo games le je idea nang rao bo ye, akhe allow pho no kroi je cha rao bo panda wo below 18 years age bo ye allow pho no kroi. Allow tongthu kroi tho arpho totally ang khe ta thung khao di se advice khe ou. Khe je interest nang, je interest ongnai brouh, je 18 years above, je houhgra rao ma, 18 years ni sahka ni brouh, nrao obviously nrao bo no try khe mai ou, ba nrao simo rungmo tong ha sing khe to trace se kaham se, nrao kaham khe bo no idea nai di skang, game ni rules nai di, brekhe trading chole, kma chole, nrao thung ya kho se skang wo, nrao thung ni bo, thung ya kho se skang wo nrao nai di, brekhe brekhe phi tong, brekhe kma chole, thung ni bo sa skang wo. Then, naichom ye nai di, naichom ye thung ha sing khe nrao asole loss ongnai ya, nrao ni rangkho poicha nrao loss ongnaima se kroi, kaham khe nrao naichom ye thung ha sing khe, bo se thung rung ya ha sing khe, nrao pura loss khe nai, jesa ni thung pho nrao 1000 de thung to 100 de thung, 1000 de thung, jesa ni thung pho nrao profit mai ya nai. Khe abo ni ba panda wo, kaham khe ye naichom ye thung di, skang wo nai nai di, brekhe brekhe phai, kma phai, abo rao no kaham khe nai di, naipaimo ni yakgu se nrao try khe di. Khe taoh nrao bo videos nuh ha, bo videos naipaimo ni yakgu nrao chen, ang application nrao link register khe ye, nrao register khe pai khe chen phuh thung ye nrao abo no thung ha sing khe nrao bo ye loss ong nai. Are mi daiphoi phuh pha khe ye register khe ye thungnaima ta choung di, thungnai thungnai no arpho kaham khe ye skang naichom di, brekhe brekhe ong tong, ma ong tong, abo no naichom ye nrao thung di. Khe bo aini keha advice, khe abo apps no tui ye ang taohsa samchu ou. Bo apps rung ha sing khe bo nini idea tong ha sing khe bo kaham khe no chao ye la rung ha sing khe. Trading apps se keha, for example, coin chamo dei se keha. Trading means ma coin se. Khe khuing chaohmo di se. Khuing di se bo pho nung chaoh ye la rung ha sing khe, ekdom nini kaham khe no profit ong nai, nung chaoh rung ya ha sing khe, nini betha loss pho no ong nai. Abo ni baoh panda wo gambling apps ba win and loss, bo le keha part of way se, bo le keha game ni way se. Nung chemnai de painai de sapai mai ya, just a game invest khe ye thungmo bo ye risk tong ou. Khe abo ni baoh panda wo no, nrao arphuh kaham khe je si rung tongnai ba idea tongnai bo idea no sa ri ye thung ha sing khe, nrao bo ye profit ong nai. Khe nrao kong pho bo apps dei yo 300, 400 le nrao 1 hour ni bsing yo, 30 minutes ni bsing yo nrao sa somoi rimo bai pho nrao rung ha sing khe income khe ye generate khe lamai ou salboi yo. Khe abo ni baoh panda wo kaham khe ye nrao thung di. Akhe bo application apps, hing khe bo application apps link khe, bo application no mai nai baoh panda wo bo Play Store wo totally nrao mai ya nai. Bo application ta se publish mo bal khe kho, khe launch mo bal khe kho abo applications. Abo ni baoh panda wo bo videos ni tola wo nrao description box wo check khe nai di. Ang Jony Apps link hing ye, Jony Apps link hing ye ang nrao no link ri ye toi nai. Bo description video ni, video nrao nai tongmo ni description box wo abo link stao ye ri nai. Abo link wo nrao click khe ye register khe di. Register khe pai khe nrao, sign up rao ma rao register rao khe pai khe, nrao abo application no wang khe lakhouh ni khe, aro ni sing yo direct, lakhouh maimo option phai nai, download khe ye lamaimo option phai nai. Khe abo dei khe lakhouh mai ou. Khe bo application dei yo, nini je jugamo rangkho poicha je nung maimo nini profit ongmo, abo rao no nung la thing yo pho no mungha khoukchimo kroi. Ang sasa wo pho no ang pho try khe nai ha, one or two day try khe nai ha, just sasa somoi ri ye ang pho thung nai ha, snung de ya koi ni pho. Thung ye nai ha khe really bo 100% real application se, chung khathoinaimo ja se chini bank makmung wo pho, rangkho poicha lakhouh thing yo pho mungha khoukchimo kroi. Khe abo dei khe chini bo easy way se. Khe je PhonePe, Google Pay, makmung abo dei khe khe nai bangma tong ou, khe bank account le maximum brouh je tong ou nrao, nrao ni bank account no direct bo poicha no nrao withdraw khe lamai ou, aro je nrao thung ye mai nrao poicha. Khe abo dei khe rangkho poicha lakhouh pho no khoukchimo kroi. Akhe tre mungha khe mama khe nai, nrao abo games no thung ni, nrao sign up rao ma rao khe pai ye, register rao khe pai khe nrao 100 rupees riza ha ni nrao aro wallet recharge ma khe nai. Khe wallet recharge brekhe khe nai, akhe register brekhe khe nai, abo joto rao no tui ye, ang nrao no bo videos tui yo kaham khe ye sa ye khnari nai. Nrao abo bai no videos lau nai pura, kaham khe raisamo chikathai yo jora full process no sa khnari nai ba, khe videos lau nai, arphuh no nrao jrom sing ye nai di kaham khe ye, bo videos 30 minutes phontho, 40 minutes phontho, nrao bo videos no waiha kaham khe naiha sing khe pura process nrao si nai, kaham khe nrao easily link wo nrao register khe ye nrao bo game no thung ni start khe mai nai. So guys, asuh kau bang se mani phai di, taoh wo chung je chini nangmo topic je chung nai ya dei ma, si ya dei ma, nrao pho no poila wo tong na, nai ye sing ye, bo kuma application de tong ham brekhe khe nai kma nai, nrao sing chu tong na je interested nai bo panda le. Abo ni bo panda phai di, taoh wo ang nrao no mobile screen no tuinang thanng nai, nrao mobile screen no nai ye naigra di. Join khe nai bo description no click khe di, akhe link yo click khe di. Khe link yo click khe pai khe, body khe page phai nai, submit khe di, khe body khe page phai ou. Boro page wo khe tma tma, boro register khe nai bo panda wo nai di, boro chung kma kma soi ni nang. To non buskang wo ang khe phnuh nai, bo poila wo register mobile number hing ye tong ou, nrao nai nuh khna. Khe boro nini, nrao ni mobile number stao di. Khe boro mobile number taoh wo stao nai, ang aini mobile number stao nai, nrao jan jan ni nrao ni mobile number no stao di. Abo ni tola wo khe create password hing ye tong ou. Boro chung password snam ye ma la nai bo application use khe nai ni bo panda wo. Hing khe bo application no login khe nai ni bo panda wo chung password ma snam nai, je jan ni khasouhmo dei khe nrao pho no snam ye la di, boro ang password snam ye la ha. Khe abo ni tola wo khe uchih nai di, create password keha khe tola wo uchih ha tre keha tong ou, confirm password. Aro pho confirm khe di, same to same, je nung brekhe password keha abo sahka ni soi, abo dei same same tola wo pho soi di. Hing khe bo password khe pai hing khe, taoh khe tre tola wo chung nai le naiphigra na, tre tola wo le tma tma tong. Khe mobile number stao ha, password, create password khe ha, password snam pai ha. Hing khe taoh khe chung tre keha option rao nai nuh khna, bo OTP hing ye tong ou tola wo. Hing khe bo OTP hingmo click khe di, khe click khe ha. Taoh nini je mobile number rimo, abo rao wo message phai nai keha, brao message oi nai no OTP nai di, nrao nai nuh khna message sign din phai ha. Khe abo je message dei yo nrao OTP maimo, abo OTP no boro verification code hingmo wo boro wo stao di. Boro wo abo OTP no stao di. Tao pai khe bo tola le tola number tong je tongmo tong je I agree wo tick khe di, register wo click khe di. Khe tao wo register wo click khe na. Register wo click khe ha. Hing khe boro khe sign in khe nai baoh ye nini username, password nang nai. Khe chung register already complete khe pai ha, tao khe chung username bai password ma khe nai. Khe username wo, boro wo, wait. Boro wo username wo mmung soi nai di. Username je brekhe use khe nai mmung soi nai di. Nrao ni janja ni mmung soi la di. Tao ang soi nai. Aini username ang snam nai nai. Are ong khe password, je nrao skang ajang tang register khe bi phuh wo, brekhe password ri, abo password no boro wo stao di. Hing khe abo password stao pai ye, tola wo tongnai, tola wo login immediately hing ye option tong ou, aro wo click khe di. Login immediately mo wo tao wo click khe nai, phai di, click khe ha. Account is not, sorry hing phnuh tong ou, boro wo username cha ya khong ye. Account not exist hing phnuh tong ou, hing khe boro wo chini bo username hingmo wo, boro wo chini mmung no soi ya mani khe, boro wo chini phone number se je chung mobile number rimo, abo no chung ma soi nai. Khe phai di, tao chung chini mobile number je chung register khe mobile number rimo, abo number no same same boro pho stao nai. Khe password bo password same to same je skang wo snammo abo no khe nai, khe login immediately mo khe nai. Hing khe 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 nai di, login ong ha, login ong khe boro page ta phai ou, boro khe never, remember, not now hing tong ou, bo je thing bo click khe di, bo maha khokchimo kroi. Khe abo pai khe nai di, tao bo page ta phai ha boro wo. Boro nching nai di, gbangma bo keha shopping pho khe maimo sei boro nching yo, bro nung khatung khe manoi rao kma rao shopping khe, ang bo link no click khe tira no, copy khe tira no. Khe nai di, boro gbangma products rao pho tong ou, no nai ye khatung asing khe order rao pho khe de lamai boro pho no try khe nai mai ou yakgu wo. Khe chung tao wo kma ma khe nai, register khe pai ha, akhe sign in pho already khe pai ha. Tao khe chung chini mobile wo bo apps no uang khe ye chung lakhouh nai, joha ni website wo ha tong ni nang ya hing ye. Hing ya sing khe tao chung chini apps no lakhouh nai ni bo panda wo nrao sahka wo nai nuh khna open with an app hing ye. Hing khe janglai bi ye download hing bo tong ou. Hing khe aro wo tao wo chung ma thanng nai. Hing khe download mo click khe khe nai di, bodei khe phai ou, hing khe OK ri di. OK ri khe, OK ri khe nai di, nini download starting ong ye tong ha, nini abo apps tao wo download ong ye tong ou, nai di. Nai di starting chole tong ou, download chole tong ou. Sa wait khe di, bo download ongpai yakgu wo ang tre nrao no sakhnari nai, tma tma khe nai na. Tao ang apps download khe ye tong ou. Almost complete ongnaiha. Sa wait khe di. Khe boro nching gbangma tre tre manoi rao pho se tong ou, kutai rao, juta rao, abo dei gbangma products rao tong ou, adi rao pho khatung khe chung order khe ye lamaimo rao se ong nai. Abo rao pho, aro pho no ang try khe nai ya khou. Khe nai di, apps download ongpai ha, download complete ongpai ha. Khe complete ongpai khe bodei khe phai ou, nai di, bodei khe cancel de, install de hing phai ou. Hing khe obviously install ri di. Install ma khe nai, khe install khe pai khe sa wait khe di. Install ong ha tao wo, install ong tong ou. Khe installing khe nai di, boro wo keha device scan ong ye, device scanning ong tong tao wo. Abo pai khe nai di, boro more apps open hing ye tong ou. Open khe di, obviously chung open no ma se nai, hing khe phai di tao wo chung open no click khe lai na. Khe open no click khe khe boro permission saing ou, allow khe di. Allow wo click khe di, khe uchih allow click khe di, je permission saing khe permission ri di. Khe allow wo click khe khe nai di. Nai di boro, chung uchih ha time phone di same page phaiphi ha. Time bo khe website ni di yo, arpho tao bo khe apps ni di yo. Bo khe chung mobile apps ni di yo khe ye ha mi yo ha tao wo khe. Hing khe chung bodei khe ong ha sing khe nai di, tao wo jang nrao nai nuh tha my hing option keha tong ou. Jang suh kho bai my hingmo wo click khe di. Click khe khe nai di, boro nung ta maha khe ya khong khe register pho ronchi bo khe mai ou. Hing khe tao chung to already register khe pai ha. Hing khe tao chung sign in khe nai. Sign in khe nai bo uchih boro pho username bai nini password ri di. Username wo khe nini mobile number, time phone dei je nung rimo dei same to same. Nini mobile number ri di. Ro username mo mobile number ri di. Akhe password wo khe nini password je nung brekhe save, brekhe create khe bi, abo password no boro wo ri di. Khe tao wo aini password khe, hing khe login immediately mo wo click khe di. Khe login immediately, taoh wo nai di. Password khe pai ha, hing khe login immediately mo wo taoh wo ang click khe nai. Khe click khe ha, click khe khe taoh wo nai di, new page phai ha. New page phai khe, bo no nung pori nai khe pori nai mai ou, brao ni rules ma kmo, bre khe tong kma ou, abo no pori nai mai ou. Khe pori pai khe nung sare khe nai nai di, pori nai di, pori pai khe cross khe di. Nung close khe nai khe, o sahka wo cross symbol tong ou, cross wo click khe ye, bo no nung close khe mai ou, khe cross khe ha. Hing khe taoh khe tma ma khe nai, first to, poila tma ma khe nai chung, nai di, bo page bo dei khe phai ha. Taoh khe tma ma khe nai, jang poila wo nung, tongra di, jang tola rao kma tong, my himo click khe di. Jang my himo taoh wo ang thanng ha, nrao nai nuh khna jang tola ni wingo my himo my yo thanng ha, hing khe taoh wo chung, my bank himo wo thanng di. Bo my bank himo wo click khe di. My bank himo taoh wo ang click khe nai. My bank himo click khe ha, hing khe plus new bank account himo khe di, hing khe boro wo nai di, nini bank account add khe naima option phai ou. Boro wo pah ha je boro details tongmo abo no nung pah ha fill up khe di. Boro ang aini fill up nai, actual name himo khe nini mung boi ri di, nini mung boi kma jama se ri di, khna nung rangkho poicha la thing rao khaukchi yagmo dei jat khe chung chini mung boi boro le ma soi nai. Hing khe nini IFSC code, nini bank ni, nini account ni IFSC code, bank ni IFSC code boro stao di. Kroi yamo dei khe nrao bo fill up khe pho kaham khe nai ye khe di. Tre tre rao le ma tang khe kro phi je khe je nrao lamchumo dei khe soi pho aro pho bo mung, akhe account number, akhe nini IFSC code boro no le thir khe ye kaham khe ye, je chámo no chung thik thik khe ri ni nang nai. Khe account number ang taoh wo type khe pai ha. Khe account number soi pai ha, uchih confirm account number hi, confirm number wo uchih aro pho tre wo hai account number soi phi di nini. Aro pho confirm khe di, same to same je sahka ni account number di, confirm khe di. Confirm khe di, hing khe boro state select khe di. State, boro state select khe di, Tripura de, Assam de, abo dei jepho khe di, ma ong ya. Boro le asuh important ya, but just brao no information baoh ye brao lam se. Khe ang ri ha, khe address rao ri di boro wo. Khe city, state, city taoh wo ang soi pai ha. Khe abo pai khe, tola wo address ri di, je nini address bre khe tong, address type khe ri di. Bo just brao sa nung no si yag nai bo panda wo saim se, asuh important ya bo, je nini important le nini mobile number, account number, IFSC code, hing khe nini mung boi ri khe paimo se bo bank account add khe thing yo le. Khe boro le just bo tre city, state boro le just brao nung no si yag nai bo ye, information bo ye, boro le saim se. Khe boro no le thik thik ri ya pho no kau kroi nung je thing soi pho. Hing khe abo pai khe nai di address type khe pai ha. Address type khe khe mobile number ri di. Mobile number wo ri di. Je same to same mobile number no ri di, je no nini bank account bai link tongmo, nini PhonePe, Google Pay, Paytm bai link tongmo number no ri di, obviously. Abo ong khe nini withdraw khe thing rao wo, transaction khe thing rao wo khaukchi yag nai. Khe boro wo tola last wo email chungma ri nai. Email wo ri di, email wo khe nrao ni janja ni email ri di, boro aini email ang ri ha. Email dot, gmail.com. Khe abo pai khe, nai di, boro, tola wo OTP tong, OTP wo click khe ha. OTP wo click khe khe uchih message di khe ye OTP mai sophi nai, chung keha, brao message hoih nai, nai di, OTP souhphai ha aini mobile wo, abo no, je abo OTP phaimo no, boro, please enter verification hingmo wo stao di. Hing khe, taoh ang aro bo OTP no stao ha, stao khe add hingmo wo click khe di. Add hingmo wo click khe nai taoh wo, add hingmo wo click khe khe nai di, successful submission thanng ha, hing khe nini bank account already, boro verified ongpai ha. Khe bodei khe chung chini bank account verified khe ou. Hing khe, taoh khe chung, bank account verified khe khe back khe phai di, back button no se ye back khe ye phai di, jang ongklau bai. Hing khe uchih ha, wingo, nai di, bank account no se khe uchih nini verified pai ha ni account number nai mai ou, boro wo. My bank mo se pai ou, uchih chini bank account naiphi nai. Hing khe abo pai khe, taoh khe wingo hingmo wo thanng di. Wingo hingmo wo thanng khe nai di. Bodei khe page phai ou. Hing khe taoh khe, nrao nai nuh khna available balance 00 aini. Hing khe bo game no thungnai ni bo panda wo chung skang wo 100 ni recharge ma khe nai. Chini wallet recharge ma khe nai. Hing khe recharge khe nai ba recharge wo click khe ha. Recharge hing khe boro enter or select amount mo khe di 100 se ang khe ha. Hing khe recharge mo click khe di. Hing khe recharge mo click khe khe nai di, boro pay information saing ou. Pay information nini, kma kma tong, name tong ou, phone number saing ou, khe email saing ou. Hing khe boro chung chini pay information ma ri nai, nini mung tma, akhe nini phone number tma, aro ong khe nini email tma, abo no chung boro pay information chung ri ni nang ou. Khe bo pay information ri ya hai sing khe chung direct rang add khe mai ya, chini Google Pay ongthou, PhonePe ongthou, ba bank account ching yo ongthou. Hing khe phai di, taoh wo ang aini fill up khe pai ha, nrao nai nuh khna, aini pay information ang ri pai ha, aini mung ri ha, nrao nai nuh khna, Donuram Yakcho hing ye, akhe aini mobile number bo ri pai ha tola wo, akhe aini email pho ri pai ha. Abo pai khe nrao tola nuh khna, UPI de, bank card de hing ye, khe UPI select khe di, nrao PhonePe, Google Pay, Paytm de khe pay khe nai ha sing khe, recharge khe nai ha sing khe, UPI no select khe di. Khe UPI select khe paimo ni yakgu khe chung ma ma khe nai, tola wo nai nuh khna, nrao pho nai nuh tong khna, recharge hing ye keha option tong ou, abo recharge hingmo chung thanng ye se recharge ma khe nai. Khe phai di, taoh chung UPI bank card, bank card se pho khe mai ou, khe UPI no ang select khe, UPI se khe khe recharge wo click khe di. Khe recharge wo click khe khe bodei khe page phai ou, nai di uchih taoh ta page phai phi nai. Hing khe uchih boro pho UPI select khe di, net banking khe nai khe net banking pho khe mai ou, UPI khe nai khe UPI khe mai ou, je keha option khe ang UPI choose khe ha. Khe nai di UPI choose khe khe, UPI wo click khe khe gbangma option phai ou boro, Google Pay de, Paytm de, PhonePe de, BHIM de, abo dei khe gbangma option tong ou. Khe je nini kmajama tong, abo dei yo pay khe di. Tini, nai di, boro Google Pay tong ou, PhonePe tong ou, hing khe Paytm tong ou, hing khe taoh wo ang through Paytm dei khe pay khe phnuh nai nrao ni buskang wo. Khe ang Paytm select khe ha, aini bo number, aini already number Paytm bai link tong ou, khe verify and pay hing ye tola wo tong ou. Abo verify and pay mo click khe di. Hing khe click khe khe bodei khe phai ha, request taoh wo nini Paytm wo thanng nai, boro ni chi yo rang request, 100 rupees request khemo nini Paytm thanng nai, hing khe phai di, taoh wo nrao no Paytm wo thanng ye phnuh nai, aini Paytm wo request de souhphai ha, souhphai ya. Abo ong khe phai di, taoh wo Paytm apps wo chung Paytm apps khulo ye nailaigra na, ang taoh Paytm khulo nai nrao no, Paytm, taoh wo Paytm khulo ha, khe aini Paytm khulo khe nai di. Paytm khulo khe nai di, nrao nai nuh nai. Nai di, 100 rupees boro request souhphai ha aini thing yo, hing khe ang bo no pay 100 hingmo wo click khe nai. Pay 100 hingmo wo click khe ha. Pay 100 hingmo wo click khe khe boro nini transaction password saing nai, nini PhonePe, Paytm, je thing pho nang tong no transaction rimo, khe transaction ri ye pay khe khe nai di, paid successful ongpai ye thanng ha, hing khe nai nuh khna, aini rang pho tang thanng already. Khe bodei khe chung recharge khe ye ma la nai skang chini wallet no. Hing khe taoh wo ang uchih aro thanng ye phnuh nai nrao no. Phai di, taoh aro click wo, boro no tong kho, kunu ya cross khe ri di, cross se di, hing khe back se thanng di, kau kroi. Khe back se di, taoh wo ang abo application no hah phnuh nai, apps wo. Nai di, bo se, bo Jony hing ye tong ou, boro apps wo hah phnuh ha. Hing khe hah phnuh nai, hah phnuh di, khe wingoimo wo thanng di, wingoimo wo thanng di, khe nini available balance nai di, loading tong ou. Nai nuh khna nrao 100 rupees taoh aini available balance ong ye thanng ha. Khe bo nai, nrao nai nuh khna available balance. Hing khe bo khe ong ha chung transaction ba recharge khe ye lamo, bo nrao ni buskang ang khe phnuh khna, nang pho bodei khe ye khe di. Khe khe pai khe taoh khe game ni khe ye ang sa sa ye khnari nai, bo game brekhe brekhe thung nai, ang pho asuh thung krung ya, asuh idea kroi, kta kta ongmo ni baoh panda sa try khe nai ou, khe nrao no information rima ni baoh panda wo bo video pho snam se. Khe nai di boro wo ang arphuh no sa sa ye khnari nai nrao no, je ang simo rungmo jora, simo si le si ya, idea le kroi arphuh, bo ni rules no sa sa khnari nai. Hing khe rules no pho chung nai ni khe nai ni mai ou, nai di join violet de kma de khe skang wo chung rules no nai nai khe ham nai. Nrao sahka wo nai nuh khna rule hing ye keha soi tong ou, RULE rule hing ye. Khe aboro click khe pho nai mai ou, nrao rules rao kma rao boro brekhe ong khe kma mai nai, kma mai nai click khe ye boro ni chi yo pho nai mai ou. Hing khe boro khe nai di Ruby, Parity, Spare, Beacon hing ye kebroi option tong ou. Bo kebroima option no nung je thing yo pho thung mai ou. Bo jandi mondar rao ma rao guti baoh dei khe thung le thungnaima system no. Arphuh boro wo nai di Ruby, Parity, Spare, Beacon hing tong ou. Bo kebroima wo je thing yo pho click khe ye nrao thung mai ou. Boro join khe ma khe green tong ou, khe join red tong ou, kchaoh bai khrang tong ou, khe join violet mo keha tong ou. Bo ketham ni bsing yo nung je no pho select khe ye nung kheruh mai ou. Khe je thing pho nung baohruh mai ou, khe khrang wo khe khe bo khrang phai khe bo mai nai nung, taoh bo Ruby ong ha, Ruby khe boro join no green, green no join khe khe, green phai khe nung mai nai, 100 ni join khe khe, double rang mai nai, khauchi ni khe pho no double mai nai, khaukhol ni phai pho double mai nai. Je nung bsa ni bu, abo dei khe mai nai. Khe Parity yo bu pha re, Spare wo bu pha re. Khe nai di, taoh ang keha khe phnuh nai nrao ni buskang wo. Join khe ang join green, Ruby yo ang green no join khe phnuh nai. Khe join khe nai ni baoh panda wo, mama khe nai nai di. Boro khauchi ni de, ekso ni de, saisa ni de, abo dei khe tong ou. Hing khe boro chung khe ang taoh nai di, nrao ni buskang wo, khauchi ni 30 ni time phnuh nai. Five hing de ponchai ni khe dos into five khe nai, bo plus minus tola pho tong ou, kom khe nai khe minus khe mai ou, plus khe nai khe, plus wo se mai ou, bang ri nai hing khe. Arphuh no nai di, taoh ang I agree mo click khe ha, hing khe I agree mo click khe khe, confirm wo khe khe, bodei khe ong thanng ou. Khe nai di, aini 100 ni 30 cutting ye thanng ha. Khe cutting nai, taoh ang khrang nrao nai nuh khna, kakhrang la ou, Ruby select khe ye, green no join khe ou. Hing khe bo countdown chole tong ou, timing, 1:26, 1:25, adei khe chole tong ou. Bo, after 2 minutes wo khe result phai nai. Jodi nang ha sing khe bo, ang mai nai, nang ya khe bo, mai ya no nai. Khe nai di, nrao bu nai sing tong di, 2 minutes ni baoh ba. Nai ye tong di, aini breng no. Nang de nari mai, aini idea bai khe kakhrang phaithaothao khe ma tong ou, kakhrang no bu nai ha. Kchaoh phaimo gbangma khe nuhphi tong mi, khrang de phaiphi no ye bu le bu nai mi se taoh wo. Nang de nang no nai le samai ya, game ba. Abo nrao nai sing tong di, nai tong di. 2 minutes, after 2 minutes result show nai. Nai di, nrao nuh khna, aini period, green no bumo, ta wait no tong ou status. Status wo wait no tong ou. Khe nai di, 39 tong ou. Khe bodei khe chung boro nchi yo thungmai ou. Thungnai himba panda nai di, kebrikau biko no de bunai, se pair wo de bunai, parity wo bunai, Ruby de bunai. Je thing yo bo no, waiha bai pho no bo kebribri wo buruh mai ou. Khe kebribri wo lo ha je nung bumo sning thiti khe phai khe kebribri ni rang no pa double double mai nai. Je nung bumo sning khauchi ni de, khaukhol ni de, kholphechi ni de, je nung gbang bu khe gbang no mai nai, kom bu khe kom no bu nai, abo dei khe mai ou. Khe nai naigra na, taoh ang waiha nrao ni buskang wo thungmo. Ang bo maha idea kroi, just nrao no phnuh nai baoh ma thum se. Lucky de tong no kroi samai ya, four three two, taoh result song nai, nrao ni buskang wo nrao nai tong di. Nai di, countdown nung tong ha, continue, countdown chole tong, nai di, taoh loading ha, loading ha sing khe nai di. Kchaoh phai thanng ha, o state. Kakhrang bumo kchaoh phai thanng ha nai di, that means aini fail ong thanng ha mai ya. Ang taoh nrao no status wo thanngkhlai phnuh nai, aini taoh ang khrang bumo kchaoh klái thanng phai ha nai di. Jodi boro ang khrang bumo khrang phai ha sing khe ang no mai ha. Are mi bo aini kchaoh phai thanng ha, taoh nai di, jang status wo pho nai di, bo ang taoh bumo nai di. Kakhrang wo bumo fail ong thanng ha, kchaoh phai thanng. Bodei khe chung bo game no thungmai ou. Khe, thung ya khosni kaham khe idea sa lagai thung di, abo ong khe tre ham nai. Khe taoh khe ang uchih nrao no phnuh phi nai, brekhe rang le lakhuh phi nai chung. Je chung income khemo rang brekhe la nai, abo ni baoh panda uchih maimo phai di. Maimo phai khe my wallet hingmo wo chung click ma khe nai. Jang my wallet hing ye nrao nai nuh khna, bo my wallet hingmo click khe di. My wallet mo click khe khe nai di, recharge, withdrawal khe ni option tong ou. Bo recharge mo khe, recharge mo khe nini wallet recharge khe nai, game thung nai man ba panda wo nini wallet wo rang add khe ma la ou, tai ang nrao no khe pai phnuh ha. Khe jang khe withdrawal tong ou, withdrawal hingmo khe chini rang bank wo transfer khe nai ba panda wo withdrawal keha option tong ou. Hing khe withdrawal hingmo wo chung click ma khe nai, rang no tuikhouh nai ha sing khe, bank wo la nai ha sing khe. Nai di, jang kho bai withdrawal hingmo click khe ha. Withdrawal hingmo click khe khe nai di, boro wo pura information phai ou. Boro nai di, nini bank, my bank card hingmo nai di, aini already account number verify pai tong ha, tai pho ang nrao no verify khe pho phnuh bi ha. Khe boro nai di amount, withdrawal amount nung bsa tuikhouh nai boro 100 de, 1000 de, 10,000 de, jesuh pho no tuikhouh mai ou, boro je amount brekhe khe nai hing khe, amount khe bo nung, nai di 15, jang tola nai di service times kau nai ra na. Service time khe Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, pura daily 24 hours bo chung service tong ou. Je somoi pho chini rang tong khe withdraw khe mai ou, chini rang je tini pho. Hing khe abo ni single withdraw limit nai phi na, maximum amount khe 50,000, waiha rang ni sola wo no 50 hajar lakhuh mai ou. Hing khe minimum khe bo 31, 31 ni tola le nung tuikhouh mai ya, nung rang tuikhouh ni bank wo la ni chá sing khe kom pho nini rang 31 le nang nai. Hing khe minimum khe bo, minimum khe 31, maximum khe 50,000. Hing khe nai di, 50,000 nung uaikcha bai pho tuikhouh mai ou nini rang tong ha sing khe. Hing khe ajang sahka wo nai phi di, amount 1500 ni tola, 1500 ni tola tuikhouh khe 30 rupees fee ma ri nai. Akhe 1500 ni sahka ajang 1500, 2000, 3000, 50,000 je pho no ongthou, ajang khe 2 percent brao fee la nai, ba charge tang ye la nai. Bodei khe chung khe mai ou. Hing khe boro wo withdraw amount hingmo je nrao ni rang available tong khna, taoh nai di, my balance mo aini zero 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 se, moha rang kroi. Abo ni ba panda nrao no tuikhouh kho le phnuh mai ya. Khe tuikhouh phnuh mai ya pho no nrao no process sapai khna ri ha. Bodei khe chung tuikhouh la nai easy way se. Bo withdraw amount hingmo wo se pai khe, tola wo keha withdraw hing ye option tong, khrang ma khe ye. Abo withdraw hingmo wo chung click ma khe nai. Hing khe withdraw hingmo click khe pai khe, nai di, withdraw hingmo click khe pai khe, bodei withdraw hingmo click khe pai khe ma ma khe nai. Aro wo keha transaction password sai nai. Transaction password se khe nung snam ye ma la nai, uchih aro ATM rao, PhonePe, Paytm rao wo transaction password chung ma snam di khe, uchih nung nini icha mote nung, je nung choungmo di khe, aro transaction password keha snam ye, transaction password ri ye confirm khe ye, nini bank account no rang transfer khe ye ma la nai. Abo ong khe bo game ni ba panda le ang nrao no A to Z process sapai khna ri ha, je ang samo dei khe nrao process follow khe di. Abo ong khe tini ni video le basuh no, nrao joto bo videos ni bsing yo nrao like ong ha sing khe je interest person nrao obviously comments khe di, nice, je pho no comments khe di, ri nang choungmo rao pho comments yo khe tre tre rao pho kchaimchu khe nrao comments di yo khe ang no siri di. Khe je taoh wo pho link join khe khoro nrao description, video nai tongmo description no thanng ye, link wo click khe ye join khe di. Khe joto no khakchang ha.